ꯑꯥꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ, ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ꯫ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯑꯦꯝ.ꯄꯤ. ꯂꯥ ꯒꯅꯦꯁꯟꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯈꯤꯕ, ꯁꯤꯇꯤꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕ 11ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯤꯐꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ Chief Minister's COVID-19 Affected Livelihood Support Scheme ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯟ ꯀꯤ ꯕꯥꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨ ꯅꯩꯅꯕ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯁꯗꯁ꯭ꯌ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥ ꯒꯅꯦꯁꯟꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯧꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯤꯜ ꯅꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥ ꯒꯅꯦꯁꯟꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯄꯤ.ꯕꯤ. ꯁꯟꯖꯌ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯔꯥꯖ ꯚꯕꯟꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯈꯤ꯫ मैं, लक्ष्मी राघव गणेशन, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं श्रद्धापूर्वक मणिपुर के राज्यपाल के पद का कार्यपालन करूंगा तथा अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯨꯈ꯭ꯌ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯑꯙ꯭ꯌꯛꯁ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥ ꯒꯅꯦꯁꯟꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯥꯏ.ꯑꯦꯟ.ꯑꯦ. ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯚꯥꯁ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯕꯣꯁꯀꯤ ꯃꯤꯇꯝꯗ ꯂꯩꯁꯨ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯒꯅꯦꯁꯟꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯖꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯄꯇꯤꯅ ꯂꯥ ꯒꯅꯦꯁꯟꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 22ꯗ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯇꯤꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯤꯐꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯌꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯂꯤꯡ ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟ ꯃꯉꯥ ꯂꯩꯈꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯕꯤꯜ ꯇꯔꯦꯠ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯃ꯫ 11ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯤꯐꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯐꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯗꯁ꯭ꯌꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝꯗ ꯕꯤꯔꯣꯙꯤ ꯗꯣꯜꯅ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19 ꯂꯥꯏꯆꯠꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯎꯄ ꯃꯨꯈ꯭ꯌ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯖꯣꯏꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯊꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯦꯛꯁꯄꯔꯠ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯈꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯁꯚꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, every sector has been affected. ꯉꯁꯥꯏ, particularly economic activities have stood still. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯀꯔꯝꯕꯗꯅ ꯑꯦꯛꯖꯦꯛꯇꯂꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯟꯇꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ Directorate of Economics and Statistics ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯇꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯏꯅ꯭ꯌꯨꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔꯗꯤ, I think, will not be affected that much. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯃꯣꯜ ꯁ꯭ꯀꯦꯜ, ꯑꯗꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯗꯂꯨꯝ ꯑꯦꯟꯗ ꯍꯦꯟꯗꯤꯀ꯭ꯔꯥꯐꯠ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯦ, these have been affected very badly. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯔꯠ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯔꯣꯙꯤ ꯗꯣꯜ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯦꯝ.ꯑꯦꯜ.ꯑꯦ. ꯀꯦ. ꯃꯦꯘꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯆꯪꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯃꯃꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯅꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯒꯤ Consumer Affairs and Public Distribution ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯤ.ꯑꯩꯆ. ꯁꯇ꯭ꯌꯕ꯭ꯔꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜꯂꯤ, ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕꯗ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯈꯣꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯇꯦꯁꯟ ꯆꯥꯔꯖ, ꯂꯦꯕꯔꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤ ꯃꯃꯜꯁꯤ ꯑꯣꯇꯣꯃꯦꯇꯤꯀꯦꯂꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯔꯛꯑꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝꯗ ꯕꯤꯔꯣꯙꯤ ꯁꯗꯁ꯭ꯌꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯔ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯚꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯒꯤ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯔꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯟꯊꯅ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯔꯇꯤꯂꯥꯏꯖꯔꯒꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯃꯦꯟꯠꯁꯤ 5,50,000 ꯕꯦꯒꯁ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯅꯃꯦꯟꯠꯅ ꯑꯦꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯅ 4,40,000ꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯦꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ 1,10,000ꯁꯨ ꯋꯥꯠꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯠ ꯄꯔꯁꯦꯟꯠꯃꯛ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯐꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯐꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯂꯥꯏꯆꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯃꯁ꯭ꯌꯥꯁꯤꯡ ꯈꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯒꯤ ꯃꯨꯈ꯭ꯌ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯏꯅ ꯁꯚꯥꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯥꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯕꯤꯅꯣꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ Chief Minister's COVID-19 Affected Livelihood Support Scheme ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯒꯤ ꯃꯨꯈ꯭ꯌ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯦꯔꯤꯌꯦꯠꯇ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯕ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯒꯠꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯈ꯭ꯌ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯒꯠꯍꯟꯅꯅꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯅꯕ ꯕꯦꯡꯛꯇꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯁꯤ, ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ 80ꯔꯛꯁꯨꯕ ꯃꯟ ꯀꯤ ꯕꯥꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯑꯦꯝ ꯁꯤ ꯑꯔꯨꯟꯒꯤ ꯅꯩꯅ ꯋꯥꯔꯣꯜ꯫ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ 80ꯁꯨꯕ ꯃꯟ ꯀꯤ ꯕꯥꯠ, ꯑꯥꯒꯁ 29, 2021ꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 11 ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯏꯅꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ 80ꯁꯨꯕ ꯃꯟ ꯀꯤ ꯕꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯣꯀꯤꯌꯣ ꯑꯣꯂꯦꯝꯄꯤꯛꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯄꯦꯔꯥꯂꯦꯝꯄꯤꯛꯁꯇ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯣꯀꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯣꯀꯤꯌꯣ ꯑꯣꯂꯦꯝꯄꯤꯛꯁꯇ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯍꯣꯀꯤꯗ ꯃꯦꯗꯜ ꯑꯃ ꯆꯍꯤ 40ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯍꯣꯀꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯦꯖꯣꯔ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯆꯥꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯃꯦꯖꯣꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ, ꯃꯦꯗꯜ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯀꯤꯗ ꯃꯦꯗꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯃꯦꯖꯣꯔ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯣꯔꯥꯏꯖꯟ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯅꯕ ꯄꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯂꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯅꯔꯖꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯤꯛꯂꯝꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ, ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯥꯁꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ 80ꯁꯨꯕ ꯃꯟ ꯀꯤ ꯕꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯁꯪꯁꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯁꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ 80ꯁꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟ ꯀꯤ ꯕꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯀꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯁꯝꯅꯕ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁ ꯁꯦꯝꯒꯠꯀꯗꯕ ꯃꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯁꯛꯈꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯆꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯍꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯆꯪꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯪꯁꯀ꯭ꯔꯤꯠꯀꯤ ꯄꯨꯀꯩꯁꯤ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯥꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯏ-ꯄꯥꯎ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯖꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠ, ꯅ꯭ꯌꯨꯖ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔ, ꯂꯤꯖꯈꯤꯕ ꯉꯥꯉꯣꯝ ꯀꯤꯔꯟ꯫